Todo parece ta tan revolto e temos tantos problemas de organización, de economía, en fin, sabelo igual ou mellor que a min. Penso que a literatura sigue sendo, non solamente a poesía, aquilo que decía Gabriel Celaya, unha arma cargada de futuro. E non, eu penso que non debemos de facer que isto vaya pa atrás, senón ao contrario. É unha maneira de seguir para diante a vida, alo menos unha vida interior e unha vida de responsabilidá no que a cultura corresponde. Pola parte que a mí me toca, do galego asturiano, pois xa falarei un pouquín despois, teño que decir que, a pesar de que o Occidente ta, queiramos que non, ta aislado, porque nosotros convidamos xente a vir aquí, pero entendemos que ta moi lonxe, que son días de traballo, que hai que facer un sacrificio moi grande, que hai que facer noite, etcétera, etcétera. Entonces eu entendo que a xente lle coste moito, moito caro vir hasta aquí. Porque eso, a pesar de que hai casi autovía casi todo o camín, a pesar dunha cousa e outra, seguimos bastante aislados. Anque tamén, porque aquí hai unha persona que o sabe moi ben, porque túvolo hai pouco, que é Esther Prieto, sabe que alí a cultura tase movendo dunha maneira asombrosa, eh? De que hai un peteiro de xente que escribe e que fai outras cousas que é de ter moito en conta. Ben, como aquí o que nos toca é falar de literatura en femenino, por eso tamos aquí catro mulleres, todas estupendas, por outra parte, en todos os aspectos, tanto como personas, desde logo, como compañeiras, que penso que sempre nos apoyamos unhas ás outras, pois tamén penso que como escritoras que temos un peso moi grande no que é na cultura asturiana, Esther. A ti que che parece? Sí, pues sí. Bueno, buenas tardes. Gracies a la organización de Arribada por confiar en nosotres pa desendolcar esta mesa redonda. Yo, como ando estos tiempos un poco acelerada, pues diome por preparar unes fueyes pa introducir esta mesa, si me lo permiten les mios collacies, y dempués sobre eso, pues, elles también pueden falar lo que-yos dé pola gana, ¿no? Yo, prestóme preparalo asina porque siéntome un poco más segura y asina nun se m'escaez delles coses de les que quiero dicir y, bueno, y de les que pueda dicir, que me lo permita el tiempo, porque d'esto habría tanto que falar que igual tendríemos, pues, pa pa más d'una hora y pa más de dos, ¿no? Pero bueno. Una de les cuestiones recurrentes nos últimos alderiques culturales ye si existe una lliteratura femenina distinta de la masculina. Entruga que se xune a otra doblemente inevitable que ye entrugar si existe na lliteratura una tradición d'escritura femenina. ¿Cómo se reflexa nos manuales la lliteratura escrita por muyeres? ¿Cómo ye la reconocencia de los escritores y poetes nos ámbitos lliterarios y na sociedá en xeneral? De les escritores, digo, les muyeres escritores. ¿Qué porcentaxe de lliterates tien sitio n'eventos lliterarios, en publicaciones, n'antoloxíes, etcétera? Claro que esto requier d'estudios rigurosos, que los hai, pa saber el papel que se-y dexa a la muyer na lliteratura y el por qué hai munchos más escritores que escritoras, vamos a decir, porque son ellos los que tienen muncho más protagonismo lliterario. Temes, formes, calidá, son conceptos difíciles d'evaluar y que dexo sobre la mesa. Pero lo ello ye qu'hubo y que hai muyeres que fueron grandes escritores a lo llargo de la historia y que contribuyeron en gran medida a enriquecer el corpus lliterario universal,